Ipasisumpungngi loloe. Makkitu tomatoatta sompung lolo. Biasaki mengkalinga sompung lolo. Aga yaseng sompung lolo? Iyetu ananae narekko jaji itellai ana lolo. Engka pasisumpungngi antara indo sibawa ana, itellai lolo. Lolona itu ananae, iro pasisumpungngi indo na ana. Tegi monro lolona iyaro? Messuko bebuana di, indoi di? Bebua. Makana ya narekko engka tau de'na pakessingi sompung lolona, itellai tau pettu peru, pettu peruna, pettu lolona. Makanya harus ipasisumpu pemai iyaro loloe. Nasaba idi maneng silessureng, siassureng. Seddimi keluaranna pole koe Massanira, Makka, silessureng, siassureng. Makanya mesti ipasisumpu lolota, ya. Silaturahim, sila hubungan, rahim kasih sayang, hubungan kasih sayang assia masing-masing. Hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan diantarkan langsung oleh Al-Mukarram Bapak Ustadz Muhammad Erfin Beddu. Dengan ini disilakan dengan hormat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang jawab salam saya doakan mudah-mudahan segera berangkat haji dan umrah. Upakkulingi paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappi maroa, elo memang ipancing. Mau berangkat haji, Bu? Mau berangkat umrah? Berani mendaftar? Ada apa? Ada itulah cocok. الحمد لله. الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah wa syukrillah. Teppajaki sukkuru lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaswe kita memperingati peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan oleh keluarga besar almarhum Bapak Massanira dan almarhum Makkah. Kita doakan keduanya dan seluruh orang tua kita yang telah mendahului kita, keluarga kita, mudah-mudahan tenang di alam sana, diberikan ganjaran pahala yang berlipat ganda, ya, dan pengamanangngi sininna dosana ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Sebelum kita lanjut, kita doakan alena almarhum Bapak Massanira dengan almarhum Makkah, kita kirimkan suratul Fatihah. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin salihah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu, sebelum saya lanjut, jadi iyaro denre sitongeng-tongenna wasengngi ko masiji Imam Miraje. Ternyata alhamdulillah di tempat yang teduh dengan suasana yang begitu adem, ini adalah rumah, iga bola ya? Bolana Haji Massanira. Oh, nak cucunya. Wah, ase bolana Haji Massanira. Kada kege kuyase. Alhamdulillah, di rumahnya cucunya ya. Depu-depungengngi keluarga pole dari mana? Makassar. Mana yang dari Makassar? Ada dari Makassar? Oh, Makassar. Tega pi? Oh, ini Makassar semua. Selain Makassar, Sengkang, mana Sengkang? Oh, Sengkang, kayero Sengkang ya. Tega pi? Tancung. Mana Tancung? Ah, Tancung. Siwa masih di jalan. Palu. Ah, Barcelona. Wah, saya ke toko Barcelona. Alhamdulillah, begitu banyak rumpun keluarga yang hari ini bersilaturahim, ya. Ipasisumpungi loloe. Makkitu tomatoatta sompung lolo. Biasaki mengkelinga sompung lolo. Aga yaseng sompung lolo? Yetu ananae narekko jaji itellai anak lolo. Engka pasisompungi antara indo sibawa ana, itellai lolo. Lolona itu nanae, iro pasisompungi indo na ana. Tegi monro lolona iyaro, messu ko bebbuana di indo edi. Bebbuana. Makana iya narekko engka tau de'na pakessingi sompung lolona, itellai tau pettu peru, pettu peruna, pettu lolona. Makanya harus ipasisumpu pemai iyaro loloe. Nasaba idi maneng silessureng, siassureng. Seddimi keluaranna pole koe Massanira makkai silessureng, siassureng. Makanya mesti ipasisumpu lolota, ya. Silaturahim, sila hubungan, rahim kasih sayang, hubungan kasih sayang, assiamase-masengnge, ya. Parelluki yekko engka silessuretta butuh bantuan kita bantu, yekko engka silessuretta parellu ko idi kita bantu, saling bantu membantu, itu namanya saudara, saudara. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, pabbennengnge maddeppungengngi Massanira keluargana dengan almarhum, akka urasa de' nagalai onrong edi. De' nagalai. Cuma persoalannya makkukkue nappaki massappo kadoa, de' nato sisseng. Magai, seddi monro ko Mamuju, seddi ko Palu, seddi ko Juppandang, seddi ko Balanda. De' naisseng. Nanti ketemu kalau ada acara keluarga. Jadi biasana tu keluarga, iyatu maega naewa sisseng keluargana, iya matinulu e jokka yakko engka acara. Apa yakko makuttu lo acara ya, makurang to tu nisseng keluargana. Betul tidak? Nah, jadi yakko engka acara nangka matinulu lo acara ya, itulah yang banyak keluarga yang dikenal. Tapi yakko de, ai, itu sisseng. Alhamdulillah, mudah-mudahan kegiatan yang seperti ini itu dicontoh oleh keluarga-keluarga yang lain. Mungkin di tetangga sebelah, "Kewe, kanja ko rupa maddeppungengngi seddi rumpun keluarga," mungkin di sana juga akan mengadakan, apa namanya, pertemuan keluarga, keluargana niga koro sewali. Jadi bisa saja dia mengadakan hal yang serupa dan itu terinspirasi dari kita. Alhamdulillah, di majelis ini, di pertemuan ini, mudah-mudahan menjadi pertemuan yang berkah dengan adanya silaturahim. Makkedai anre atau panritata, "كونوا كاليدين ولا تكونوا كالعينين." Asseddiki pada dua lima, aja tasseddi pada dua mata. Bersatu seperti tangan, jangan bersatu seperti mata. Ada apa dengan tangan? Siaga karametta, berapa jari-jarita? Ada? Hah? 10? Oi, salah-salah itu 20 lolong aji. Tangan ada berapa? Tangan, tak maka 10 tangan. Dua, satu kanan, satu. Wah, itu ke 10 lima, tangan ada dua, jari-jari ada 10 tangan, 10 kaki. Tangan kanan dan tangan kiri. Makkeda to panrita, seddiki pada dua lima, magi ro dua lima, iyatu limae. Narekko naokkoki namo, natoaki namo, digigit nyamuk, siapa yang niga peppe ro namoe? Narekko tangan kiri digigit nyamuk, siapa yang pukul itu nyamuk? Tangan kanan. Iya tosi yekko tangan kanan makate'i lima atautta, niga kakkangngi? Kiri. Iya mo narekko dua-duana makate, sikakka-kakkanni. Itu kessina limae. Tapi yekko mata, tattumpu'i mata kiritta, bebbe'i matanna, messu'i matanna, tangan kanang, de' naitete bawi. Tapi siapa yang mengusap? Tangan, tangan. Yang mengusap adalah tangan. Tangan ini, makanya orang yang rajin menolong disebut ringan tangan. Menolong. Makanya asseddiki pada dua lima, aja' tasseddi pada dua mata. Dan tangan ini ada tugasnya masing-masing. Ada tugas tangan kanan, ada tugas tangan kiri. Aga tugasna lima atautta? Narekko manreki, niga male anre? Siapa yang, niga timpu? Kanan. Eko engka onde-onde, niga jeppui? Kanan. Engka barongko, niga manre malai? Kanan. Yekko anu makanja, niga jeppui? Kanan. Ya tosi kiri, aga tosi tugasna. Tegi monro bertugas kiri, tegi monro. Engka sampah kiri. Yang bertugas di WC kiri. Tapi de' nengka napparotes tangan kiri, najama-jama matoi ira jamanna. De' nengka napparotes, makkeda siselle-selleki anggota, sekali-kali barongko iya tosi jeppui, de'. Naike iyaro tangan kanangnge lima ataue, macca dan pengertian. Sehingga yekko engka hadiah, ada jam tangan. Niga majjam tangan, kiri atau kanan? Kiri. Jadi yekko engka majjam tangan kanan, ai, itu masekke itu. Ada iya bonga-bonga ma. Contoh. Artinya apa? Iya tangan kanangnge tuli massuro, massuro, tapi de' natakkalupa. Memang mawatang massuro, tapi yekko engka hadiah, engka doi'na, engka gaganna, diutamakan yang kiri. Makana engka adanna toriolota, makkeda narekko elokko massuro, massuro, narekko elokko makkanre pajjello'mu, pallisei dompe'mu. Apa narekko tuli majjello, majjello, na de' gaga lise'na dompe'mu, napacu limamu tauwe. Betul? Jadi harus saling mengerti. Itu tugas tangan kanan dan tangan kiri. Nah, samalah kita di keluarga. Itu ke dalam apa, itu yasengnge keluarga. Ya engka tu tugasna tau, engka keluarga tugasna. Yekko jama-jamang makkenre kaluku, alena tosi. Tapi yekko isuroi MC, pada onna MC, de' tosi nullei. Engka to tau jama-jamanna, pokokna nengka to lo ipaddepungeng keluargae, alena tosi. Bangsana alena Pak Haji, ko lo ipaddepungeng keluargae alena tosi. Jadi masing-masing ada tugas-tugasnya. Akan tetapi yang namanya keluarga, de' tu nawedding sipandang enteng tauwe. Aga saba'na? Nasaba' iya tu atuo-tuongeng linoe, ebara' pappada wettue. Siselle-selle, pura assara loro, pura assara, makaloro. Pura assara mangaribi, pura mangaribi issa, pura issa subuh, pura subuh loro paimeng. Berputar. Hidup itu berputar. Hidup itu penuh liku-liku. Kadang suka, kadang duka. Makkeda pakkelong India, kabhi khushi, kabhie gham. Kadang suka, kadang duka. Jadi kadang-kadang, narekko engka keluargata, mungkin hari ini biasa-biasa, apa, belum sejahtera, aja' tacapai. Niga namisseng anakna matu, appona matu yang sukses. Bahkan mungkin yekko yangngerang-ngerangi riolo, 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu, mungkin kita tidak dianggap oleh keluarga. Tapi masya, 30 tahun yang berlalu, tabbale'si. Jadi begitu kehidupan. Apa ko riasengnge kehidupan. Makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sangat mencintai keluarganya, sehingga narekko massalawaki lao ri Nabitta, dengngeratui keluargana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Iyaro yasengnge ali keluarga. Jadi ipassalama alena Nabitta wa ala ali dan keluarga Sayyidina Muhammad. Ya. Jadi Nabi itu sangat mencintai keluarganya. Tapi di antara keluarga Nabi, engka makanja, engka to de' na makanja, engka to tu je keluarga pappada Abu Lahab. Itu Abu Lahab, agana Nabitta, amurena Nabitta. Manguru ambo i Abdullah sibawa Abu Lahab, de' nanguru indo, tapi saudara sebapak namanya. Jadi iyaro Abu Lahab aganna Nabitta, amurena, amurena. Sitongeng-tongenna iyaro Abu Lahab nafuji ladde' Nabitta. Apa buktinya? Ketika Nabi lahir, Abu Lahab sempat memerdekakan seorang budak namanya Thuwaibatul Aslamiyah. Nafuji ladde' Nabitta. Bahkan Nabitta, siaga anakna Nabitta? Berapa anaknya Nabi? Ada ti, ada ti, ada em, ada li. Tega na cocok. Pitu anakna Nabitta. Pitu anak Nabitta, tellu oroane siaga makkunrai? Manessa eppa, apa pitu e maneng. Yakko de' to salareke manessa eppa. Tellu oroane, eppa makkunrai. Di antara anaknya Nabitta, engka ritella Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Iyaro duwae anakna Nabitta, ipubenei ko anakna Abu Lahab. Jadi Abu Lahab sibawa Nabitta di samping amurena mabbaiseng toi. Mabbaiseng itu Nabitta Abu Lahab. Nekia begitu Nabi diangkat menjadi rasul di usia 40 tahun, mammulani macai Abu Lahab. De'na napoji Nabitta. Makkeda Abu Lahab, napodangngi anakna. Anaknya namanya Utbah dan Utaibah. Dua orang ini anak Abu Lahab menikah dengan anak Nabitta. Akkedana Abu Lahab, "Assarano sibawa benemu. Ceraikan anaknya Muhammad." Oh, onro nabenci ro Nabitta. Sebenarnya bukan pribadinya yang dibenci, yang dibenci adalah karena Nabi berdakwah. Nacangi maddakwah Nabitta. Akhirnya, napassarangi anakna. Jadi, katutu je tau elo passarangi anakna. Iya mega ka, iya mega biasa. Aga senna, dessa disipuji sero anak e, tapi tomatoanna. Iya mega massarang gara-gara tomatoa. Termasuk Abu Lahab, "Ceraikan anakmu." Nasipuji mupa iya anakna, tapi ya namanya perintah orang tua diceraikan. Ketika diceraikan, Ruqayyah dinikahi oleh Khalifah Utsman bin Affan. Siala tu pengutta Utsman sibawa Ruqayyah. Ruqayyah sudah janda. Ha? Begitu perang Badar, Utsman tidak pergi perang Badar, malasai Ruqayyah, bainena Utsman, anakna Nabitta. Setelah itu wafat Ruqayyah, lele fammasena Ruqayyah, dinikahilah Ummu Kulsum. Ummu Kulsum juga adalah anakna Nabitta yang pernah dinikahi oleh anaknya Abu Lahab. Jadi dua tu anakna Nabitta nafubene Utsman. Makanya sahabat Nabitta, Khulafaur Rasyidin ada empat. Abu Bakar, Utsman, nigapi? Umar, nigapi? Ha? Ali. Dua matoanna, dua to manettunna. Abu Bakar matoanna Nabitta. Nasaba anaknya Abu Bakar menikah dengan Rasulullah, namanya Aisyah. Umar, matoanna to Nabitta. Nasaba anakna Umar namanya Hafsah. Hafsah itu dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabitta, mertuanya Abu Bakar dengan Utsman. Ya tosi Utsman, apa? Utsman dengan Ali manettunna. Ali menikah dengan Fatimah. Jadi itu Nabitta, de'na lo silappere sahabatna. Makanya tu biasa ke keluarga makkeda, "Wih, siaga ro sappo ketellui?" Makanja ipasiala, ipasilesuang. Engka ke massappo ketellu ko? Ada. Kode to pagaga pura anu pasiala bawang ni. Mage, kebir ni kawah. Aja nama bela masapa. Jadi Nabi itu, ya, kongka sahabat Nabitta, oh, makanja iya teppena pasiala. Ya. Makanya, nah, jemaah yang dimuliakan Allah, ini momentum yang luar biasa. Di samping maddeppungengngi keluarga, kita juga memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya disettui ro sejarahna Nabitta. Issengi bagaimana kehidupan Nabi bersama dengan keluarganya, bagaimana silsilah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kehidupan Nabi bersama dengan keluarganya, ya, melalui peringatan Isra Mi'raj yang kemudian bisa kita contoh. Pak, itu Nabitta dengan keluarganya berlaku lembut, dengan apa namanya, kalau Nabitta, akkui bolana Nabitta, kadang-kadang maccule-cule sibawa eppona Hasan dan Husain. Kadang-kadang yakkinnyarangi Nabitta ko eppona Hasan dan Husain. Itulah kehidupan Nabi. Ibu, oh, Ibu. Biasa ga tabelle-belle lakketta? Pura ga tabelle lakketta, Bu? Pura, biasa. Magi nengka tabelle waseng. Nah, ini, Pak, pura to tabelle beneta. Biasa to mua. Sibelle-belle ni tu pale. Abalana tu. Ikko ini carana loki menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, yakko to siballe-balle, tania keluarga sakinah, itu keluarga sakitna. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melatarbelakangi peristiwa Isra Mi'raj karena istri tercintanya Nabi itu wafat. Niga bainena Nabitta kaminang napoji, yaitu Khadijah. Nasaba pitu onna anakna Nabitta, enam anak Nabi lahir dari rahim Khadijah. Seddimi pole ko tania Khadijah, namanya Mariatul Qibtiyah. Jadi enam anaknya Nabi semua lahir dari Khadijah. Makanya Nabi sangat cinta dengan Khadijah. Jadi, bainena Nabitta yang lain itu tidak punya keturunan kecuali Khadijah, enam orang, Mariatul Qibtiyah satu orang. Makanya Nabi sangat cinta dengan Khadijah. Ketika Khadijah wafat, wettunna mate pangulutta Khadijah, menangis Nabi, bersedih Nabi. Itulah yang melatarbelakangi Nabi dipanggil Isra Mi'raj. Magai Nabi sedang bersedih. Masare Nabitta nasaba matei bainena. Ibu, oh, Ibu. Yekko mate lakketta, masarega peneddita? Sedih atau tidak? Sedih. Nah, ini, Pak, narekko mate beneta, sedih atau tidak? Hah? Oke. Macawa mi. Makkadaka sedih atau tidak, macawa mi. Ya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ketika istrinya wafat, Nabi bersedih. Masare peneddi Nabitta mage, ini istri tercintanya. Perlu dipahami bahwa Nabi itu tidak pernah poligami sejak Khadijah masih hidup. Iya mani nappammaroi Nabitta, rewe mani pammasena Khadijah. Lalu Nabi menikah dengan, mohon maaf, janda-janda tu nahubaine Nabitta. Berapa umurnya? Ada yang 62 tahun, ada yang 60 tahun. Kira-kira, Pak, narekko janda 62 tahun, elok moki? Ya apa, idi? Tania ero janda 62 tahun, janda 26 tahun. Sisala. Makanya Nabi tidak punya keturunan dari istri-istrinya yang lain. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu cintanya dengan Khadijah, ternyata di tahun yang sama wafat pula pamannya, namanya Abu Thalib. Abu Thalib, amurena tu Nabitta. Jadi tu Nabitta engka amurena makanja ladde, tapi engka to amurena Nabitta, wai, elo mi solangi Nabitta. Amurena Nabitta makanja ladde Abu Thalib. Engka paralluna Nabitta, alena mancaji pallafiarona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abu Thalib. Makanya orang-orang kafir tidak berani kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de'na barani mattaru-tarusi. Ani, selamat datang kita sambut keluarga dari, pole tega, ya? Pole Siwa. Uraseng ka duriang kotona. Akko Siwa wettu duriangnge makkokkoe. Engka ketemu emo bauna. Iya. Selamat datang keluarga dari Siwa. Alhamdulillah, mabela polena, tentu untuk bersilaturahim kepada kita semua. Elo pasisumpungi lolona ro denre, ya. Nah, jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi, amurena Nabitta, ada yang luar biasa membela Nabi, tapi ada juga yang memusuhi Nabi. Jadi, yang ketua mure, makanja ladde, tapi yang ketua mure, alena melo tellengi nurena. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam begitu cinta kepada Abu Thalib, amurena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi begitu Khadijah wafat di tahun yang sama, manguru taungngi rewe pammasena pengutta Khadijah dengan pengutta Abu Thalib. Nah, di situlah Nabi bersedih. Lalu Nabi dipanggil oleh Allah, yobbi mangolo ri Puang Ta'ala. Nah, dihibur Nabi, Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menerima perintah salat lima waktu yang pahalanya seperti salat 50 waktu. Pak, 50 waktu awalnya, lalu turun-turun menjadi salat lima waktu, tapi pahalanya seperti salat lima waktu. Wettunna mangolo Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri Puang Ta'ala, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Segala keagungan, at-tahiyatul mubarakatu, segala keberkahan, sininna barakae, at-thayyibatu, sininna decengnge, as-salawatu, sininna pammase, tapunne manengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Asalamakeng ri sesemu Muhammad. Jadi, Nabi risellengi, ibere sellengi Nabitta ri Puang Allah Ta'ala. Diberikan ucapan selamat. Tapi iyatu Nabitta, Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu cintanya kepada kita semua, makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Keselamatan pula bagi hamba-hamba Allah yang saleh. Mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang saleh. Amin. Lalu kemudian malaikat mendengarkan, makkeda malaika'e, mappesabbi malaika'e, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Mappesabbi, itulah yang menjadi baca-baca laleng sempajang tahiyat. Nabitta ribereselleng Puang Ta'ala, nello doang tokki Nabitta. Nabi juga mendoakan kita. Ibu. Oh, Ibu. Biasa mo tello doangngi bali bolata? Hah? Biasa tello doangngi bali bolata, Pak? Yekko magai? Yekko matei, semoga amal ibadahnya. Mate pi nello doangngi bali bolana. Semoga amal ibadahnya diterima di sisi Allah. Makkedai to panritata, ello doangengngi padammu rupa tau, nello doangeng tokko malaeka'e. Jadi, yekko tu mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala, "Oh, Puang, alengnga asogireng," de'pa to sogi. "Oh, Puang, alengnga adisingeng," de'pa to madising. Ello doangengngi bali bolata sogi. Malaeka'e pa mello doangekki. Oh, Ibu. Ibu. Biasa moki moto massempajang tahajud, nainappa terriki lalenna paddoangetta, "Oh, Puang, pasogi bali bolaku kasi." "Oh, Puang, karo kasi bali bolaku. Onna mani arawenna pole isingai kasi, de nawaja cicilanna. Eh, Puang, alengngi dalle kasi bali bolaku." Biasa moki makkoro? Hah? De. Oh, sinnangi. Yekko idi mello doangengngi aleta, naulle de'pa natarimai Puang Allah Ta'ala, tapi yekko yello doangengngi bali bolata, yello doangeng silessuretta, malaeka'e mello doangekki. Narekko nello doangekki malaeka, engka galalenna, narekko malaeka mello doangekki, de natarima ri Puang Allah Ta'ala? Tingkat penerimaannya lebih tinggi daripada idi mello doangeng aleta. Makkedanre gurutta, narekko tuda-tuda ko namuite tauwe lalo ko yolomo, ello doang, "Eh, Puang, alengngi asalamakeng, alengngi asalamakeng, passalama kasi to mangotoe, passalama to mamotoroe, Puang, alengngi dalle." Makanya kita itu diperintahkan untuk menebarkan salam, menebarkan salam, menebarkan salam. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Aga bettuanna assalamualaikum? "Eh, salamakko, salamakko, salamakko. Asalamakeng ri sesemu, asalamakeng ri sesemu." Karena itulah kata-kata penghuni surga, "La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama, salaman salama." Itu ko suruga, de'na gaga ada-ada maja kecuali kata-kata salaman, salamaki, salamaki, salamaki. Nappa itu parellu yello doang maneng sininna tauwe. Nabitta wettunna mammiraje, nello doang, yello doang, apa, Nabi mendoakan kita, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salih." Eh, Puang, passalama maneng kasi atatta, hamba-hamba Allah yang saleh. Itu Nabi mendoakan kita. Ini mappamula matu, pura mammiraje, tuda-tuda ni ello doang maneng keluargata. Tatiro-tiro, oh, Puang, engkaro, engkaro massongko bolong, Puang, palampiri kasi umuruna, Puang. Engkaro kasi, Puang, tuda-tuda, Puang, kasi. Dan doa yang paling afdal itu, yang paling utama adalah doa yang tidak diketahui oleh orang yang didoakan. Yello doangengngi tauwe, na de naissengngi tauwe makkeda yello doang, itu doa yang paling luar biasa. Ya apa idi, oi, pura ko tu yello doang ngonna. Yello doang ko tu menre mancaji pegawai. Pura ko tu yello doang mancaji caleg. Isseng-issenna lolosi nasengnge, wah, bennengngi tenna iya, na de nalolosi ero. Ai, de nacocok bangsana. Mestinya kita doakan orang dan orang itu tidak tahu. Ya. Ya apa idi, na pura yello doangengngi ikabbisi. Ya. Mappatama sumbangnge ko masigie. De memeng sena nateppu asenna, naoki mi koro hamba Allah, hamba Allah, 2 juta rupiah. Nakebbi si anggotana, eh, muisseng ero hamba Allah? Iya, iyaro. De naulle perengngi de napau. Makanya doa itu, ya, doa itu luar biasa. Ekko yello doangngi tauwe, na to yello doangengnge de naissengngi makkeda alena yello doang. Makanya mulai sekarang kita coba, aga senna, coba doakan orang. Apalagi kita ini tidak ada orang lain, dia keluarga, keluarga semua. Doakan keluargata. Oh Puang, engkaro kasi keluargaku pole Siwa. Ello doang, Puang, mudah-mudahan kasi pede maega dalle'na kasi Puang. Mudah-mudahan kasi magatti mabbuah durianna, Puang. Engkaro kasi keluargaku pole Juppandang, Puang. Eh, Puang, alengngi kasi kesempatan berangkat haji dan umrah, Puang. Wedding tokka napaccue. Jadi doakan. Doakan keluarga kita, doakan. Karena kita tidak tahu doa mana yang akan diijabah oleh Allah. Sering-seringlah angkat tangan, karena kita tidak tahu doa mana yang akan diijabah Allah. Sering-sering angkat tangan, maka Allah akan turun tangan mengijabah doa-doa kita. Insya Allah, nakabulkan Puang Allah Taala, Pak, doangetta. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Tapi engka tu paddoangeng, Bu, langsung natarima Puang Allah Taala. De' napake jarak, pokokna purata baca paddoangeng ero natarima Puang Allah Taala. Apa itu? Allahumma. Coba baca. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Doa apa itu? Doa makan. Napura tabaca ya, jeppu toni. Jadi, yakko resek ni mejangnge ro. Napura tabaca Allahumma barik lana. Pokokna de' napake spasi, langsung natarima tu Puang Allah Taala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nah, melalui peringatan Isra Mi'raj ini, kita kembali, satu, menyambung tali silaturahim. Nasaba Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj itu Nabi bersilaturahim dengan nabi-nabi yang lain. Nabi bertemu dengan Nabi Adam, Nabi bertemu dengan Nabi Musa, Nabi bertemu dengan Nabi Idris, Nabi bertemu dengan Nabi Yusuf, bertemu, bersilaturahim. Artinya apa? Ternyata sebelum kita bermi'raj, sebelum kita menghadap kepada Allah, selain kita memperbaiki hubungan kita kepada Allah, juga kita memperbaiki hubungan kepada sesama manusia. Apa iye kokoki Puang Allah Taala madosa, weddikki massempajang toba. Tapi iye koki padatta rupa tau madosa, mawata iya tu. Urusan manusia dengan manusia itu harus diselesaikan antara manusia dengan manusia. De' nacocok makkeda sempajang toba selesai maneng, de' nacocok. Contoh, Ibu, oh Ibu, biasa kiga mappinreng? Biasa. Biasa toki ga minreng? Tega. Tega mega pappinretta na inretta? Iya tu narekko misalna engka pappinretta ko tauwe. Engka bali bolata minreng ko idi, nainreng doita 2 juta. Sisenna tengnga benni, iyaro bali bolata pura minreng doi, moto massempajang toba. Siruntuki kuelei, wajaka, dampa-dampaki mapaccinna makkokkoiya. Pekko carana nasui. 10 rakanna sempajang tobako na wenni, tassinge-singeka mapaccinna. Jaji ke mapakkoro? De' nacocok. Karena urusan manusia dengan manusia harus diselesaikan. Manusia dengan manusia. Sama lah kalau kita berbuat salah. Harus minta maaf. Harus minta maaf. Itu watanna tuh. Jadi, tidak cukup kita dengan salat toba, maka selesai manengngi urusannya. Salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah ala Yasin. Jadi kita berharap nanti setelah selesai acara jangan langsung bubar. Selesai acara, aja tappa to makkeda, pulang masing-masing, jangan. Ngobrol lah dengan keluarga. Politika gitu. Niga puara ki. Niga tewa sibawa lo mai. Ngobrol. Di mana ki meninggal? Di mana ki tinggal? Bukan di mana ki meninggal. Ya, bagus juga nanti mungkin mau dirapatkan. Wah, mungkin bagusnya kita ini ada apa, perkuburan keluarga. Di mato, ya kong kelo makkapli masija di tong. Jadi bisa juga didiskusikan itu, ya. Pak mega makkukku, napura botting matinulu lo mita kuburu. Siarai to matena, tapi nallupai siarai to tuona. Iyaro to matena siarai, tapi iyaro yang masih hidup, de nengka nacelle-celleng. Makanya diharapkan nanti, insya Allah, selesai acara, kita bersilaturahim, kita ngobrol-ngobrol. Niga namissengi, labeki lo Mamuju, tengnga benni. Ternyata engka pale keluargata kuro na de narisseng. Labeki menre Juppandang, ternyata engka keluargata na de narisseng. Labeki nonno Siwa, ternyata macinnainna ki manre duriang, na engka pale keluargata. Na de to sisseng. Jadi saling ngobrol, saling apa namanya, berdiskusi, ya. Ya, jadi supaya ada waktu untuk berdiskusi, berdialog, berngobrol-ngobrol, makanya de uparapi ri loro, ya, saya tidak sampai duhur. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan silaturahim ini membawa sebuah keberkahan dan terkhusus alena almarhum Massanira dan Makka. Pak, ini kedua orang ini sebenarnya de tu namate. Makanya Allah Taala, "Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat, bal ahya." Mereka itu tidak mati, bal ahya, bahkan mereka hidup. Bahkan di ayat lain dikatakan mereka itu mendapatkan rezeki. Yaitu to mate, alena mi mitaki, de naritai. Seddi maneng pammasero, pabennengnge rita to mate, aji, de naga mulle matinro. Tapi itu to mate naitaki, termasuk Massanira, Makka, dia melihat anak cucunya. Naita ya, makanya itu to mate, orang yang mati itu engka kasi to mate mario ladde narekko esso Juma i. Magai, nasaba yekko esso Juma i, engka paddoangeng nataje, paddoangenna pakkatobbai. Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Oh Puang, addampengengngi Puang, to mateppe orowane makkunrai, selleng orowane makkunrai, yang hidup maupun yang mati. Nakenna toni kasi paddoangeng. Tapi engka to to mate, temmangki esso Juma bawang natajeng. Magai, tungke-tungke esso, tuli engka paddoangenna anakna. Tungke-tungke esso, tungke-tungke sempajang, tuli engka paddatunna patehanna anakna lao ri tomatoanna. Tabacangi Fatihah tomatoatta. Wedding misalna, wakkatta patattappangi appalanna baca Fatihaku lao ri iga namate contona. Iga contona mate koe. Hah? Prabowi. Tania Prabowo, Prabowi. Atau Massanira. Wakkatta patattapang appalanna baca Fatihaku lao ri Massanira. Al-Fatihah. Ibaca tungke jaji mato, ibaca dua sipulu jaji mato. Wakkatta patattapang appalanna baca Fatihaku lao ri Massanira, lao ri Makka, lao ri anu, lao ri anu, teppu manenni asenna, Al-Fatihah. Cocok mato. Silakan. Karena orang yang meninggal itu sangat berharap pahala sedekah doa dari orang-orang yang masih hidup. Tapi engka to tau, wettunna bunge mate, massau nyawana, magi, maega to melo doangengngi. Wenni-wenni mattasiakku bolana. Sampai malam satu, kedua, ketiga. Tapi nagala tau matena. Iya biasa anakna tuli melo doangengngi. Mate toni anakna. 20 taung matena, oh, de naga melo doangengngi. Mangantri toni ekko esso Juma i. Mage, de nagaga. Eppona mani makkukkue, na iyaro eppona, aga mani bawang tuli najama, HP mani bawang tuli najama. Apa saja mani bawang tuli najama. De na elo doangengngi nenena. Makanya, kalau kita melihat ini almarhum Massanira dan Makka, Masya Allah, begitu bangganya mereka, magai anak cucunya berdatangan, bersilaturahim, tentu untuk mendoakan. Oleh karena itu, sebelum saya tutup, mari doakan alena almarhumah Massanira dan Makka. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah, khususan ila arwah Massanira wa Makka wa ala alihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang sempat saya sampaikan pada pertemuan kali ini. Sebelum saya tutup, izinkan saya membacakan sebuah pantun. Eloki mengkelinga pantun? Mau dengar pantun? Mau? Bale bolu, bale tasi. Cukup sekian dulu dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.